Բարի լոյս, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ։ Բարի լոյս, Աստուծոյ ժողովուրդը։ Կ'ողջունեմ ձեզ բոլորդ մեր պատուական Փրկչին՝ Տէր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Նաեւ իմ ջերմ ողջոյններս եւ բարեւներս կ'երթան բոլոր անոնք, որոնք մեզի կը հետեւին online եւ ինտերնետի միջոցաւ։ Տէրը ձեզ շատ օրհնէ, սիրելի քոյրեր եւ եղբայրներ, մանաւանդ որ խօսքը կը լսէք եւ կը կիսուիք, եւ շատերու խօսքը կը հասնի, եւ շատեր կը լսեն Աստուծոյ խօսքը, փառք ըլլայ։ Եկէք մեր գլուխները խոնարհեցնենք այսպէս աղօթքով, Տէրոջը առջեւ կենանք եւ իւրաքանչիւրդ կեցիր Աստուծոյ առջեւ, ըսէ. «Ով Տէր, կը պատրաստեմ իմ անձս քու խօսքիդ առջեւ»։ Պատրաստէ քու անձդ, սիրտդ բաց։ Խօսքը որ կը լսենք, Տէրոջը խօսքն է։ Խօսիր, ով Տէր, այս առտու, քու եկեղեցիդ քեզ կը լսէ։ Ժողովուրդդ, Տէր, քեզի կը նայի։ Մեր աչքերը քու վրադ կը սեւեռենք։ Մեր ականջները կը թլփատենք, Տէր։ Մեր սրտերը կը պատրաստենք քեզ լսելու, ով Տէր։ Խօսիր, ով Տէր, խօսող Աստուած։ Կ'աղօթեմ, ով Տէր, ծառայիդ օգնէ, տկարութեանս, անկարողութեանս մէջ։ Թող քու զօրութեանդ առաւելութիւնը յայտնի ըլլայ, ով Տէր։ Ամէն բանի համար փառքն ու պատիւը քեզի, Յիսուսի անունով։ Ամէն, ալէլուիա, փառք իր սուրբ անուանը։ Յաճախ կը խօսիմ ես նիւթերու մասին եւ կը փորձեմ, սիրելի քոյրեր, եղբայրներ, ինչ որ Տէրը սրտիս վրայ դնէ, ձեզի հետ կիսուիմ եւ մանաւանդ Աստուածաշունչի ընդհանուր գիտութիւնը եւ ճշմարտութիւնը ձեզի հետ կիսուիլ։ Այս նիւթերուն մէջ, որ ձեզի հետ կիսուած եմ, շատ խօսած եմ ուրախութեան մասին։ Եւ մանաւանդ Տէրոջմէ եղող ուրախութեան մասին։ Ոչ թէ այն ուրախութիւնը, որ այս աշխարհը կու տայ, հապա ինչ որ Տէրը կու տայ, որուն համար Աստուածաշունչը կը կոչէ ցնծութիւն։ Եւ այս նիւթը գիտեմ, որ շատերուդ, շատերուդ փափաքելի նիւթ է։ Կը սիրէք ուրախութեան մասին լսել։ Ուրախութիւնը շատ լաւ փորձառութիւն մըն է, experience մըն է։ Ամէն մարդ կը փորձէ ուրախ ըլլալու համար։ Ամէն ջանք կը թափես, որ ուրախ ըլլաս եւ ուրախ մնաս։ Ներողամիտ եղէք, այսօր այս նիւթը պիտի չսերտեմ։ Այսօր պիտի խօսիմ տրտմութեան մասին։ Չեմ գիտեր, որ այս նիւթը ասկէ առաջ լսած ես, տրտմութեան մասին։ Տրտմութիւն։ Ինչո՞ւ համար կ'ուզեմ խօսիլ տրտմութեան մասին, որովհետեւ տրտմութեան մասին Աստուածաշունչին մէջ յիշուած է։ Կայ տրտմութեան մասին։ Տրտմութիւնը յիշատակուած է Աստուծոյ խօսքին վրայ։ Եւ կ'ուզեմ ձեզի ըսել, երբ տրտմութեան մասին կը խօսիմ, թէ կայ երկու տեսակ տրտմութիւն։ Կայ երկու տեսակ տրտմութիւն։ Եւ որպէսզի կարենանք հասկնալ այս մէկը, ձեզի պիտի կարդամ Աստուծոյ խօսքը։ Եւ հոն մենք պիտի տեսնենք, որ ինչպէս տարբեր երկու տրտմութիւններ կան։ Ձեզի կ'ուզեմ կարդալ, ուրեմն, Բեն Կորնթացիս, երկրորդ Կորնթացիս, եօթներորդ գլխուն, եօթներորդ գլխուն, ութերորդ համարէն կարդամ ձեզի։ Ութերորդ համարէն մինչեւ 11-րդ համարը։ Second Corinthians chapter 7 from verse 8. Երկրորդ Կորնթացիս եօթներորդ գլխուն ութերորդ համարէն սկսեալ։ Անուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ, ամէն։ Վասն զի եթէ ձեզ տրտմեցուցի այն թուղթով, չեմ զղջար, թէեւ զղջացեր էի։ Քանզի կը տեսնեմ, թէ այն թուղթը ձեզ տրտմեցուց։ Թուղթը երբ կ'ըսէ, նամակին մասին կը խօսի։ Սա երկրորդ Կորնթացիս նամակն է, առաջին Կորնթացիներուն ուղղուած նամակը շատերուն տրտմեցուց։ Անոր մասին է, որ կը յստակացնէ։ Թէեւ զղջացեր էի, քանզի կը տեսնեմ, թէ այն թուղթը ձեզ տրտմեցուց, թէեւ քիչ մը ատեն։ Արդ ուրախ եմ։ Պօղոս առաքեալ ուրախ է, որ տրտմած են։ Ինչո՞ւ համար, նայեցէք. արդ ուրախ եմ, ոչ թէ որ տրտմեցաք, հապա որ ապաշխարութեան համար տրտմեցաք, որովհետեւ դուք Աստուծոյ ուզածին պէս տրտմեցաք, այնպէս որ բանով մըն ալ ձեզի չվնասեցի։ Վասն զի Աստուծոյ ուզածին պէս եղած տրտմութիւնը փրկութեան համար ապաշխարութեան կ'առաջնորդէ, որ չի զղջացներ, բայց աշխարհի տրտմութիւնը մահ կը պատճառէ։ Տէրը օրհնէ իր խօսքը, հրամմեցէք։ Այս հատուածը, որ կարդացինք, կը տեսնենք, անոր մէջ յիշուած է երկու տրտմութիւն։ Մէկ հատը Աստուծոյ ուզածին պէս եղած տրտմութիւնը, եւ տրտմութիւն մը կայ, որ աշխարհի տրտմութիւնն է։ Եւ այս երկու հատը իրարմէ ամբողջական կերպով տարբեր են։ Չեմ գիտեր, երբ դուն տրտմած ես, նկատի առած ես, թէ ո՞ր տրտմութեան մէջն ես։ Երբեմն մենք կը կարծենք, որ երբ մենք տրտմած ենք, սա կը նշանակէ, որ մենք ինկած ենք, մենք կորսնցուցած ենք, եւ ամէն բան մեր կեանքի մէջ սխալ ընթացքի մէջ է։ Աշխարհը ունի իր տրտմութիւնը, եւ այս աշխարհին տուած տրտմութիւնը, ըսեմ ձեզի, այն ինչ որ այս աշխարհը կու տայ քեզի տրտմութիւն, երկու տեղ կը տանի։ Իր տուած տրտմութիւնը քեզ յուսահատութեան կը տանի եւ քեզ յանձնուելու կը տանի։ Աշխարհի տուած տրտմութիւնը։ Ինչո՞ւ համար։ Այս տրտմութեան մէջ կայ դատապարտական հոգի, դատապարտութեան հոգի։ Երբ կու գայ եւ քեզի կ'ըսէ, որ դուն լաւ չես, դուն կարող չես, դուն անպէտք ես, դուն այս պիտի ըլլաս, քու կեանքդ, քու կեանքիդ ապագան այս է։ Կու գայ եւ քեզ կը դատապարտէ, թերեւս ներկայ քու կացութիւնովդ, որ թերեւս լաւագոյնը չէ քու ներկայ կացութիւնդ, թերեւս նիւթական տագնապի մէջ ես, թերեւս հիւանդ ես, թերեւս յարաբերութիւններուդ մէջ խնդիրներ կան, թերեւս դատական հարց մը ունիս, պրոբլեմ մը կայ, չեմ գիտեր քու պրոբլեմդ ինչ է։ Այս աշխարհի տրտմութիւնը կու գայ այս բոլորին, երբ որ ասոնք կը պատահին, տրտմութիւն կ'ունենաս։ Այս աշխարհի տրտմութիւնը երբ կու գայ, կը միանայ քու այս դժուարութիւններուդ հետ, քեզ անյոյսութեան կը տանի, կ'ըսէ, որ յոյս չկայ։ Աս է քու վախճանդ։ Եւ քեզ կ'ուզէ, որ յանձնուիս, give up ընես, զէնքերդ վար առնես, յանձնուիս եւ ըսես, որ։ Լսա՞ծ էք մարդիկ, երբ որ կ'ըսեն՝ «Ասկէ վերջ հոգս չէ, ինչ ուզեն է թող ըլլայ»։ I don't care, կը յանձնուին։ Սա աշխարհի տրտմութիւնն է, որ, ձեզի ըսեմ, աշխարհի մէջ գտնուող մարդկութիւնը, որոնք ունին դժուարութիւններ եւ անոնց հետեւանքով տրտմութեան մէջ են, ընդհանրապէս այս տրտմութեան մէջն են։ Եւ այս տրտմութիւնը քեզ վար կը ձգէ։ Այս տրտմութիւնը քեզ յաւիտենապէս կորսնցնելու ծրագիր եւ plan ունի, ըսեմ քեզի։ Չարին տուած տրտմութիւնը, աշխարհին տուած տրտմութիւնը քեզի համար ոչ մէկ բարիք ունի։ Եկած է քեզ գողնալու քեզմէ, կորսնցնելու քեզմէ եւ քեզ սպաննելու։ Այս է իր միակ նպատակը։ Բայց երբ կը կարդանք Աստուծոյ խօսքը, զարմանք է, որ կը նայինք, որ ամա ուրիշ տրտմութիւն ալ կայ։ Տրտմութիւն մը, որ Աստուծոյ ուզածին պէս եղած տրտմութիւն է։ Այս խօսքը եւ այս համարը մեզի ցոյց կու տայ, որ երկու տարբեր տեսակ տրտմութիւն կայ։ Մէկը աշխարհը կու տայ եւ, ինչպէս որ յիշեցի, քեզ կը դատապարտէ, իսկ ինչ կը վերաբերի Աստուծոյ ուզածին պէս եղած տրտմութիւնը։ Ի՞նչ է Աստուծոյ ուզածին պէս եղող, եղած տրտմութեան յատկութիւնները։ Ինչպէ՞ս կրնամ գիտնալ, որ իմ տրտմութիւնս Աստուծոյ համաձայն է, Աստուած համաձայն է իմ տրտմութեանս։ Եթէ չգիտնաս, կասկածները քեզ կը յոգնեցնեն։ Եւ տեղ մը կու գաս եւ կը յուսահատիս։ Եւ տեղ մը կու գայ, որ կ'ըսես, որ այլեւս ինծի համար արժէք չունի ոչ մէկ բան։ Բայց երբ գիտնաս այն տրտմութիւնը, որ քու մէջդ է, եւ այդ տրտմութիւնը Աստուծոյ ուզածին պէս է, լման կը փոխուի։ Որովհետեւ, երբ որ կը կարդանք շարունակութիւնը համարին, մենք կը տեսնենք, որ այս տրտմութիւնը հոգեւոր արժէքներ ունի։ Ձեզի կարդամ։ Անոնց մասին պիտի չխօսիմ, բայց քանի մը կէտեր, բայց կ'ըսէ, այս աշխարհի տրտմութիւնը մահ կը պատճառէ։ Քանզի դուք Աստուծոյ ուզածին պէս տրտմեցաք։ Ձեր մէջ որչափ սրտմտութիւն, սրտմտութիւնը ջանասիրութիւնն է, որչափ վախ, երկիւղ Աստուծոյ հանդէպ, որչափ բաղձանք, փափաք, որչափ նախանձախնդրութիւն եւ որչափ վրէժխնդրութիւն, վրէժխնդրութիւնը այստեղ չարին դէմ ձեր պատերազմող կեցուածքն է, վրէժ առնելու, որչափ յառաջ բերիք, եւ կը շարունակէ, ամէն կերպով ինքզինքնիդ ցուցուցիք, թէ այս բանին մէջ մաքուր էք։ Աստուծոյ ուզածին պէս եղած տրտմութիւնը քու կեանքիդ մէջ երբ կը գործէ, քեզ կը մաքրէ եւ քեզ կը յայտարարէ որպէս մաքուր անձ մը։ Ի՞նչ է այս տրտմութիւնը, որ Աստուծոյ ուզածին պէս է։ Ովքե՞ր կան Աստուածաշունչին մէջ, եթէ ձեզի theory տամ, պիտի ըսէք, որ, օ, ասոնք բոլորը տեսական բաներ են։ Գիտէք, կը փորձեմ օրինակներ վերցնել, մարդիկ, որոնք ինծի եւ քեզի նման են, որոնք այս տրտմութիւնը ունեցան եւ այս տրտմութիւնը իրենց կեանքի մէջ ինչպիսի դրական օրհնութիւններ բերաւ։ Առաջին, Աստուծոյ ուզածին պէս եղող տրտմութիւնը մեզ կ'առաջնորդէ ինքնաքննութեան, մեր անձը քննելու։ Աշխարհի տրտմութիւնը քեզ կը տանի դատապարտութեան, յուսահատութեան, յանձնուելու եւ ըսելու, որ ոչ մէկ բան այլեւս ինծի համար կ'աշխատի։ Յոյսդ կը կտրես քու անձէդ, շուրջիններէդ, եւ ամէն բան, որ քեզի հետ կը վերաբերի, ամէնէն յոյսդ կը կտրես, կ'ըսես, ոչ մէկ բան կ'աշխատի ինծի համար։ Աստուծոյ ուզածին պէս եղած տրտմութիւնը քեզ ինքնաքննութեան կը տանի, ինքզինքդ քննելու։ Այս շաբթուայ մէջ տուն մը այցելեցինք, որ հիւանդ մը կար, որպէս երթանք աղօթենք։ Եւ պատահական եղաւ, որ հոն ուրիշ երկու զոյգեր ալ եկան։ Եւ այդ զոյգին մէկը ըսաւ, որ, գիտէք, ըսաւ, անձը, այր մարդը ըսաւ, դուք մեզի համար աղօթեցիք, ես չեմ ճանչնար իրեն, դուք մեզի համար աղօթեցիք ձեր Bible study աղօթքներուն մէջ։ Եւ երբ որ անունը ըսաւ, գիտցայ։ Եւ սկսաւ խօսելու իր կրօնական երեւոյթները, ուր որ մէկ եկեղեցիները գացեր է, ինչպիսի եկեղեցիներ գեղեցիկ Իտալիոյ մէջ, Սպանիոյ մէջ եւ այլն։ Իրեն վերջաւորութեան բան մը ըսի, գիտե՞ս ըսի, որ Աստուած այս հիւանդութիւնը քեզ տալուն մէջ ինչ նպատակ ունի, կրնայ մի քանի նպատակներ ունի, բայց մէկ նպատակը ի՞նչ է։ Ըսի, որ այսպէս առանձնանաս, ինքզինքիդ գաս եւ սկսիս ինք քու անձդ քննելու։ Մարդը կեցաւ, ըսաւ, շատ ճիշդ ես, ըսաւ։ Այնքան busy էի, այնքան զբաղ էի, գործը, աշխատանքը, գիտես, առիթները, որոնց մէջ կ'ըլլայինք, այնքան ժամերս խլած էին, որ միայն ես անոնցմով զբաղ էի։ Գիտէք, սիրելիներ, երբ որ կը կարդանք Աստուծոյ խօսքը, Ղուկաս 15-ը, հոնտեղը առակներու մասին կը խօսին, բայց Յիսուսի ամենէն նշանաւոր առակներէն մէկը Ղուկաս 15-ի մէջ գիտէք ո՞րն է։ Անառակ որդիին առակը, Տէր օրհնէ Անի քոյր։ Գիտենք այդ առակը, ինչպէս կրտսեր որդին եկաւ եւ հօրը ըսաւ. «Ժառանգութիւնս տուր, ես պիտի բաժնուիմ»։ Գիտէք, որ օրինաւոր չէ, երբ որ հայրը ողջ է, ժառանգութիւն տայ։ Կարելի չէ, պէտք է որ մեռնի, որ ժառանգութիւն առնես։ Հայրը տուաւ իրեն եւ առաւ եւ գնաց այս տղան։ Գնաց, կը կարդանք, որ իր դրամը սկսաւ ծախսելու, մսխելու, ուրախ առիթներու մէջ, իր շուրջը ընկերներ, իր շուրջը աղջիկներ, ամէն օր ուտել, խմել, գիշերները շնութիւնով եւ պոռնկութիւնով անցնել, այդ մթնոլորտի մէջն է։ Այդ մթնոլորտի մէջ մենք կը տեսնենք, որ այս տղան, այս կրտսեր տղան, ոչ մէկ ժամանակ առիթ ունեցաւ մտածելու եւ խորհելու, թէ ինք ինչ կ'ընէ։ Բայց երբ որ այս բոլորը անցան, դրամը վերջացաւ, եւ երբ որ դրամը վերջացաւ, ընկերները սկսան հեռանալու, մինակ մնաց, վերջաւորութեան ինքզինքը գտաւ խոզերուն հետ արածելու իրենց եւ իրենց եղջիւրներէն ուտելու, կ'ըսէ, հոն ինքզինքին եկաւ։ Այդ ուրախութիւնը գնաց, տրտմութիւն եկաւ, տրտմած վիճակի մէջ նայեցաւ, ամէն ընկերները, ամէնը որ կ'ըսէին, «Ես քեզի շատ կը սիրեմ, դուն մէկ ալ քեզի նման չկայ, իրապէս քեզի նման չկայ», մէկ ալ ոչ մէկը քովն է։ Ամէնը ձգեցին իրեն։ Եւ տեսաւ, որ ամէնէն մօտիկ ընկերները խոզերը եղան։ Անոնք ալ անբան կենդանի են անոր համար։ Եթէ բանականութիւն ունին, չեմ կարծեր որ անոնք ալ իր քովը ըլլային։ Հետեւաբար, ինքզինքին եկաւ, ինքն իրեն եկաւ, կ'ըսէ։ Աստուծոյ ուզածին պէս եղող տրտմութիւնը քեզ Աստուծոյ գիրկը կը նետէ։ Ոչ թէ Աստուծմէ կը հեռացնէ, աշխարհի տուած տրտմութիւնը քեզ Աստուծմէ կը հեռացնէ։ Աղօթքի կեանքդ կը դադրի, Աստուածաշունչ կարդալդ կը դադրի, եկեղեցի գալդ կը դադրի, յարաբերութիւնդ կը դադրի, ասոնք բոլոր ինչո՞ւ, որտեւ յուսահատութեան եւ յանձնուելու դիրքին մէջն ես։ Աստուծոյ ուզածին պէս եղած տրտմութիւնը քեզ ինքնաքննութեան կը տանի, կ'ըսես որ, «Ի՞նչ կ'ընեմ ես, ո՞ւր եմ, ի՞նչ կը պատահի իմ կեանքիս մէջ, ինչո՞ւ համար այս բոլորը»։ Կը սկսիս անձդ քննելու։ Թերեւս այդ առիթին մէջն է որ կը զգաս որ դուն բաներ կը ստանաս Աստուծմէ, որ երբեք քու սովորական առօրեայիդ մէջ, խճողուած առօրեայիդ մէջ պիտի չկարենայիր ընել։ Երբ որ մենք Օստրալիա պիտի գայինք, մեր վերջին շաբաթներն էին, եւ երբ տակաւին գործիս մէջը կ'աշխատիմ, ծանր բան մը վերցուցի եւ այդ ծանր բանս վերցնելը մէկէն մէջքիս ցաւ բերաւ եւ շատ գէշ զարկաւ։ Մենք մի քանի շաբաթ վերջ Օստրալիա պիտի գանք։ Եւ ատիկա պատճառ եղաւ, եւ ես իմ բոլոր գործերս կը վերջացնեմ, ինչ որ պիզնես ունիմ, ամէնը կը յանձնեմ, ամէն բան, որպէսզի մաքրուիմ եւ գամ։ Տէրը ինծի երկու շաբաթ անկողին տարաւ։ Երկու շաբաթ անկողինէս չկրցայ ելլել։ Ձեզի ըսեմ, կեանքիս մէջ ամենէն կարեւոր երկու շաբաթները եղան, որ ինծի ինքնաքննութեան տանի, երբ ես կու գամ այս երկիրը, Աստուած զիս կանչած է այս երկիրը բերելու, իր կոչումը հասկնալու, իմանալու, այդ արագընթաց գործին մէջ, առօրեային մէջ պիտի չկարենայի, Աստուած թոյլ տուաւ, ըսաւ։ Մեզ ինքնաքննութեան կը տանի։ Եւ երբ որ ինքնաքննութեան մէջ ես, գիտցիր որ Աստուծոյ ուզածին պէս տրտմած ես։ Okay, առաջին նշանը։ Համաձայն էք։ Okay, երկրորդ նշանը ըսեմ։ Երկրորդ նշանը, երբ Աստուծոյ ուզածին պէս տրտմութեան մէջ ես, կը տրտմիս, անիկա քեզ աղօթքի կը մղէ, աւելի քան Աստուծմէ հեռանալու եւ փախչելու, աղօթքի կը մղէ։ Այսինքն, երբ Աստուծոյ ուզածին պէս տրտմած ես եւ գիտես պարագաները եւ դէպքերը, որոնք քեզ տրտմեցուցած են, պատճառ մը կայ որ տրտմած ես, առանց պատճառի տրտմած չես, ցաւ կայ, թերեւս քու կեանքիդ մէջ, թերեւս քու սիրելիներուդ կեանքին մէջ, չեմ գիտեր, մէկը կը կորսնցնես, մօտիկ պարագաներդ մէկը կը կորսնցնես, ցաւ կը զգաս։ Հիւանդութիւնը ցաւ կը պատճառէ, ձախողութիւնը ցաւ կը պատճառէ, accident-ները ցաւ կը պատճառեն։ Այդ տրտմութեան մէջ, երբ որ այդ տրտմութիւնը կայ քու մէջդ, այդ տրտմութիւնը քեզ ո՞ւր կը մղէ։ Եթէ այդ տրտմութիւնը քեզ աղօթքի կը մղէ, Աստուծոյ ուզածին պէս տրտմութեան մէջն ես։ Իսկ եթէ քեզ Աստուծմէ կը հեռացնէ, աշխարհի տրտմութեան մէջն ես, որուն նպատակը, քեզի ըսեմ, քեզ կործանել է։ Ինչո՞ւ, գիտե՞ս, որովհետեւ գիտէ չարը, որ որքան potential կայ քու մէջդ։ Գիտէ չարը, որ որքան կարողութիւններ կայ քու մէջդ, որ Աստուած կրնայ քեզ գործածել։ Իր նպատակը քեզ destroy ընել է, քեզ կործանել է։ Գիտէք, երբ որ, ձեզի օրինակ մը տամ, երբ որ Յիսուս իր 33 տարուայ այդ առաքելութեան վերջաւորութեան եկաւ եւ հասաւ այն ժամերը, որ իր վերջին ժամերն էին։ Կը կարդանք, հինգշաբթի օրը Գեթսեմանի գնաց։ Գեթսեմանի երբ որ գնաց, կը յիշէ՞ք Յիսուս ինչ ըսաւ։ Այո, շատ լաւ է, բայց տրտմութեան ուղղութեամբ բառ մը գործածեց։ Իմ անձս մեռնելու չափ տրտմած է։ Իմ անձս մեռնելու չափ տրտմած է։ Ինչո՞ւ համար, որովհետեւ մեզմէ ոչ մէկը Յիսուսին տեղ եղաւ եւ պիտի չըլլանք ալ։ Քովէն չենք կրնար անցնիլ ան ինչ որ ինքը կրեց։ Քիչ ետք գիտէք ինչ պիտի ըլլար։ Քիչ ետք ինչ պիտի ըլլար, գիտես։ Իր աշակերտը, որ իրեն հետ կերեր, խմեր էր, հրաշքներ ըրած էր, սորվեցուցած էր, քիչ ետք պիտի գար դպիրներուն, փարիսեցիներուն եւ հռոմայական զինուորներուն հետ եւ զինքը պիտի մատնէր, պիտի ծախէր դրամով։ Կրնա՞ս երեւակայել։ Ասի ես ըլլամ կամ դուն ըլլաս։ Oh my goodness։ Մէկու մը հետ որ կ'ուտես, կը խմես 3.5 տարի, քեզ կ'երթայ դրամով կը ծախէ եւ քեզի կու գայ համբոյրով կը մատնէ։ Մէկը որ ամէն վայրկեան քեզի քու քովդ կեցած է եւ կ'ըսէ որ ես քեզի համար կեանքս տալու իսկ պատրաստ եմ, մեռնելու իսկ պատրաստ եմ, Պետրոսի պէս մէկը քիչ ետք աղախինի մը առջեւ կ'ըսէ, կ'ուրանայ, երկրորդ անգամ կ'ուրանայ, երրորդ անգամ կ'անիծէ։ Հիմա կը հասկնա՞ք ինչու համար Յիսուս մեռնելու չափ տրտմած է։ Ասոնք բոլորը ըլլալէ ետք, երբ որ խաչին վրայ բարձրացաւ եւ իր ձեռքերը տարածեց մեզի համար, նայեցաւ շուրջը, իր աշակերտներէն ոչ մէկը քովն էր։ Միայն մէկ հատ կար, Յովհաննէսը, ան ալ ուասթա ունէր ըսելով հոն էր։ Քահանայապետին ազգականն էր Յովհաննէսը։ Երբ որ Յիսուս ասոնց բոլորին վրայ, իր մատներուն եւ իր ձեռքերուն ստեղծագործութիւն եղող գլուխ գործոցը՝ մարդը, զինք քիչ ետք պիտի խաչէր, խաչին վրայ պիտի գամէր, եւ պիտի գային զինք արհամարհէին, զինք պիտի վիրաւորէին, ամէն տեսակ վիրաւորական խօսք պիտի ուղղէին։ Ասոնք բոլորը այնքան տրտմութիւն էր իր վրայ, որ մահը այդ բոլորին մէջ ոչ մէկ բան նշանակութիւն ունէր։ Մահը ամէնէն դիւրին բանն էր։ Ես եւ դուն ըլլայինք նէ պիտի փափաքէինք մեռնելու։ Յիսուս ի՞նչ ըրաւ։ Գնաց, ծունկի եկաւ եւ աղօթելու սկսաւ։ Աստուծոյ ուզածին պէս եղող տրտմութիւնը քեզ աղօթքի կը մղէ։ Նոյնիսկ Յիսուսի նման դուն ալ ըսես, «Ո՛վ Տէր, կ'ուզեմ որ այս գաւաթը անցնի, այս հիւանդութիւնը անցնի, այս ձախողութիւնը անցնի, այս դատական հարցերը յաղթութիւնով լուծուին, իմ գործս յաջող ըլլայ, թէեւ ասոնք կ'ուզեմ անցնիլ», բայց կը կանգնիս, կ'ըսես, «Ո՛վ Տէր, ոչ թէ իմ կամքս, հապա քու կամքդ»։ Աղօթքը քեզ Աստուծոյ տրտմութիւնը հասկնալու եւ այդ տրտմութիւնը արդարացնելու լաւագոյն դուռն է։ Եթէ չհասկնաս տրտմութեանդ աղբիւրը եւ պատճառը, կ'ընկճէ քեզի, կը յոգնեցնէ քեզի։ Օր մը կու գայ, որ ձեռքերդ վար կը ձգես եւ կ'ըսես, «Բաւ է այլեւս, չեմ դիմանար, չեմ դիմանար»։ Աստուծոյ ուզածին պէս եղած տրտմութիւնը, երբ քեզ աղօթքի կը տանի, քեզ կը փոխէ, քեզ կը վերցնէ։ Կը կանգնիս Աստուծոյ առջեւ, կը նայիս իրեն, քու կամքդ կ'ըսես, Տէր, քու կամքդ կ'ըսես։ Ինչո՞ւ։ Այդ տրտմութիւնը քեզ վար չի ձգեր։ Այդ տրտմութիւնը քեզ չի կործաներ։ Այդ տրտմութիւնը քեզ յուսահատութեան չի տանիր։ Չնայած որ տրտմութիւն կայ, սրտիդ մէջ խաղաղութիւնը մշտատեւ ներկայ է։ Թերեւս ուրախ չես, բայց խաղաղութիւն ունիս։ Բան մը կ'առնենք այսօր։ Երկրորդ տրտմութիւնը Աստուծոյ ուզածին պէս մեզ աղօթքի կը տանի, ինչպէս Յիսուս գնաց։ Երրորդ, երրորդ տեսակի Աստուծոյ ուզածին պէս եղող տրտմութիւնը քու փափաքներդ կը սրբացնէ։ Քու փափաքներդ կը սրբացնէ։ Հիմա ամէն ով որ տրտմած է, խնդիր մը ունի, չէ՞։ Դժուարութիւն մը կայ։ Եւ ի՞նչ է քու փափաքդ, որ այդ խնդիրը լուծուի։ Մէկը կու գայ Աստուծոյ առջեւ, կ'ըսէ, «Ո՛վ Տէր, ես ձախող եմ, գործս ձախող է, շնորհակալ եմ, շարունակէ ինծի ձախողութիւն տալ»։ «Ո՛վ Տէր, հիւանդ եմ, ցաւ ունիմ, հաճիս քիչ մը աւելի ցաւ կու տա՞ս ինծի։ Ասիկա շատ թեթեւ է ցաւս, կ'ուզեմ քիչ մը աւելի, զօրաւոր ցաւ մը տուր, համին նայիմ»։ Մէկերնիս այսպէս չենք, ամէն մարդ կու գայ իր տրտմութիւնը պատճառող հարցին ուղղութեամբ եւ կ'ըսէ, «Ո՛վ Տէր, աս հարցը կայ, այս նիւթը կայ»։ Եւ անիկա որպէս խնդրանք Տէրոջը կը բարձրացնես։ Գիտէք ի՞նչ է, երբ որ կու գաս Աստուծոյ առջեւ աղօթքի, երկրորդ կէտը ըսինք աղօթք, աղօթքի կ'երթաս եւ կը սկսիս քու հարցերդ Աստուծոյ ըսելու, Աստուած կը նայի այն քու խնդրանքդ ինչ է, այն քու փափաքդ ինչ է, եւ կը սրբացնէ։ Հիմա ձեզի օրինակ պիտի տամ, ինչ ըսել կ'ուզեմ։ Կը յիշէ՞ք հին ուխտէն մէկը, որ տրտմալից հոգիով եկաւ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ, սկսաւ աղօթելու։ Աննա, Տէրը օրհնէ մեր սիրելի քոյրը։ Աննա։ Երբ որ Աննա, Աննային դժուարութիւնը ի՞նչ էր, ո՞վ կը յիշէ։ Զաւակ չունէր։ Եւ գիտէք ասիկա որքան մեծ խնդիր էր այն ատեն։ Նախատինք էր։ Հիմա չունեցաւ նէ, it's okay, չեղաւ։ Աստուած յարմար չտեսաւ։ Այն ատեն նախատինք էր։ Այսինքն, մէկը իրեն նայելուն պէս այսպէս կ'ըսէ, ամօթ քեզի։ Աստուած գիտէ ինչ ըրած ես, որ զաւակ չունիս։ Մեղքի եւ սխալի արդիւնք կ'ընէին։ Հրեաները, օրինակ, եթէ աղքատ մնային, չհարստանային, իրենց քով այս տեսողութիւնը կայ, որ հաւանաբար կեանքիդ մէջ մեղք կայ, ընտանիքիդ մէջ մեղք կայ, անոր համար չես յաջողած։ Նախատինք էր ամուլ ըլլալ եւ զաւակ չունենալ։ Եւ այս կինը եկաւ Աստուծոյ առջեւ, կը կարդանք իրեն մասին, գիտէք ի՞նչ կը կարդանք իր մասին։ Հալէլուիա, կ'ըսէ, Աննա տրտմալից հոգիով աղօթք ըրաւ, տրտմալից հոգիով, տրտմած էր, տրտում, տրտում էր իր սիրտին մէջ։ Եւ եկաւ եւ Աստուծոյ ըսաւ, «Ո՛վ Տէր, իմ խնդրանքս այս է, իմ անարգանքս այս է, իմ տառապանքս այս է, վիշտս այս է, ես զաւակ չունիմ»։ Եթէ միայն հոս ըլլար, պիտի ըսէինք, որ Աննա եկած է իր փափաքները Աստուծոյ առջեւ դնելու եւ ըսելու, որ, «Ո՛վ Տէր, ես քեզմէ զաւակ կ'ուզեմ»։ Բայց գիտէք ի՞նչ ըսաւ Աննա Աստուծոյ։ Գիտէք ի՞նչ contract ըրաւ Աստուծոյ հետ։ Ո՞վ կը յիշէ։ Եթէ ինծի տաս անի, Քեզի պիտի տամ։ Քեզի պիտի տամ։ Իր մէջ կար փափաք, երբ որ եկաւ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ, իր տրտմութեան մէջը եկաւ, մինչ միլիոնաւոր, պիլիոնաւոր մարդիկ կը փախչին իր ներկայութենէն, ինք Աստուծոյ ներկայութիւնը ընտրեց, եկաւ տաճարին մէջ, ծունկի եկաւ, աղօթելու սկսաւ։ Եւ իր փափաքը յայտնեց, Աստուած իր փափաքը սրբացուց։ Եւ այն սուրբ փափաքը սա է, որ Տէր, եթէ անիկա ինծի տաս, զանիկա քեզի պիտի վերադարձնեմ։ Հիմա հարցում հարցնեմ, մայրեր, զաւակներ ունեցաք, հայրեր, զաւակներ ունեցաք, ես ալ մէջը ըլլալով, ձեզմէ ո՞վ այսպիսի ուխտ ըրաւ Աստուծոյ առջեւ։ Ըսելու որ ով Տէր, պիտի ինծի ինչ որ պիտի տաս, պիտի առնեմ տանիմ տաճարը դնեմ։ Հա, չէ որ անիկա, չէ որ քովդ մնայ, քրիստոնէական դաստիարակութիւն տաս, հոգեւոր դաստիարակութիւն տաս։ Տանիս տաճարը յանձնես։ Եւ Աննա անիկա առաւ, Սամուէլը առաւ, կաթէն կտրուելուն պէս առաւ եւ իրեն տարաւ Հեղի քահանային քով եւ ըսաւ, ասիկա հոս տաճարը պիտի մնայ։ Սրբացաւ իր փափաքը։ Երբ որ Աստուծոյ ներկայութեան մէջ կը կենաս, նայեցէք, քու փափաքներդ կը սկսին մաղէ անցնիլ։ Ոչ թէ միայն քուկդ կը փնտռես, հապա թագաւորութիւնը կը դնես առաջին բանը։ Առաջին կարգի եղող սուրբ փափաքը թագաւորութեան փափաքն է։ Ոչ եկեղեցիին փափաքն է, ոչ քու ընտանիքիդ փափաքն է, ոչ քու անձնական փափաքդ է, ոչ ալ որեւէ մէկու մը փափաքն է։ Թագաւորութիւնը ամէն բանէ վեր է։ Աննա ըսաւ, ով Տէր, եթէ այս երեխան ինծի տաս, զանիկա ընդունիր որպէս թէ ետ առած։ Քուկդ է անիկա։ Ի՜նչ զօրաւոր contract, ի՜նչ զօրաւոր համաձայնութիւն։ Երբ որ կը կանգնիս Աստուծոյ ներկայութեան առջեւ եւ քու դժուարութիւններդ կը սկսիս դնելու եւ կը կենաս այնպիսի տեղ մը, ուր Աստուած կը տեսնէ որ դուն այն տրտմութիւնը քու մէջդ իր ուզած տրտմութիւնն է, կը սկսի քու փափաքներդ սրբացնելու։ Հոս շատ կարեւոր բան մը պիտի ըսեմ։ Եթէ չգիտնաս փափաքներուդ սրբութիւնը, ինչպէս Աստուած քու այդ փափաքներդ կը սրբացնէ եւ այդ քու փափաքներդ կը վերածէ այնպիսի որոշումի մը, այնպիսի գործի մը, որ իր թագաւորութեան մէջն է, եթէ չգիտնաս ասիկա, շատ բան կը կորսնցնես։ Ինչո՞ւ համար կ'ըսեմ, որովհետեւ մեզմէ շատերս, երբ որ տրտմած ենք, կու գանք Աստուծոյ ներկայութեան առջեւ, կը կենանք մէկ 5 վայրկեան, 10 վայրկեան, մէկ օր, մէկ շաբաթ, մէկ ամիս եւ կը լքենք։ Երբ որ կը լքես, աշխարհի տրտմութիւնը կը սկսի գալու եւ տեղը գրաւելու։ Տրտմութիւնը անպայման աղբիւրէ մը պիտի ըլլայ։ Օդէն չի գար։ Կամ աշխարհի տրտմութիւնը պիտի ըլլայ, կամ Աստուծոյ ուզածին պէս տրտմութիւնը պիտի ըլլայ։ Համաձա՞յն էք։ Երրորդ մը կա՞յ։ Աշխարհինը կրնայ մեղքը ըլլալ, կրնայ սխալ որոշումներդ ըլլալ, կրնայ ուրիշներուն չարիքը ըլլալ, ուրիշներուն քեզի ըրած, ըսենք, նախատինքը, ամէն աղբիւր աշխարհէն է անիկա, որուն ետեւը չարը կայ։ Միւսն ալ Աստուծոյ ուզածին պէսն է։ Աստուած կ'ուզէ որ սրբացնէ քու փափաքներդ։ Անոր համար Յիսուս ըսաւ, «Ոչ թէ իմ կամքս, հապա քու կամքդ»։ Ինք առաջին խօսքը ի՞նչ ըսաւ, «Ով Հայր, եթէ կարելի է, այս գաւաթը ինձմէ անցուր»։ Ասիկա մեր փափաքն է։ Ո՞րն է սուրբ փափաքը, որ Աստուած կը վերածէ, «Ոչ թէ իմ կամքս, ով Տէր, հապա քու կամքդ»։ Ասի է։ Եւ չորրորդ եւ վերջին, վերջինը, որ Աստուծոյ ուզածին պէս տրտմութիւնը, նաեւ ինծի համար հետաքրքրական է, որ հանդիպեցայ Պօղոս առաքեալին կեանքին մէջ։ Մէկը կա՞յ որ կը յիշէ ուր եւ ինչ առիթով Պօղոս առաքեալ կ'ըսէ, «Տրտմած եմ»։ Չէ։ Չէ։ Շնորհակալ եմ ձեր պատասխաններուն համար։ Աւելի ձեզի չյոգնեցնեմ։ Նայեցէք։ Երբ որ կը կարդանք Հռովմայեցիս 9-րդ գլուխը, Հռովմայեցիս, ալէլուիա, Հռովմայեցիս 9-րդ գլուխը, առաջին համարէն կարդամ ձեզի։ Կ'ըսէ, «Ստոյգը կ'ըսեմ Քրիստոսով ու չեմ ստեր։ Իմ խիղճս ալ ինծի կը վկայէ Սուրբ Հոգիով, որ մեծ տրտմութիւն ունիմ»։ Wow։ Պօղոս առաքեալ, ի՞նչ է այս մեծ տրտմութիւնը։ «Մեծ տրտմութիւն է ինծի ու իմ սրտիս ցաւը անպակաս է»։ Նայեցէք, հոս տեղը նոր հեռաւորութիւն մը կը գծէ։ Անպակաս է։ Այս Աստուծոյ եղած տրտմութիւնը, որ ասոր մասին կը խօսինք, վերջ չունի, ստորակէտ չունի, վերջակէտ չունի։ Ի՞նչ է եղեր, Պօղոս առաքեալ։ «Քանզի իմ անձս կը փափաքէի նզովուիլ Քրիստոսէն, մարմնի կողմէ իմ եղբայրներուս ու ազգականներուս համար», որոնց մասին կը խօսի, որ իսրայէլացի են, խոստումներուն տէրն են, բայց շնորհքէն հեռու են։ Շնորհքէն հեռու են։ Չորրորդ տրտմութիւնը, որ Աստուծոյ ուզածին պէս է, եթէ առաջին երեք հատին մէջ, առաջին երեք հատին մէջ եղար եւ մնացիր, չորրորդ տրտմութիւնը Աստուած քեզ քու անձէդ կը հանէ ուրիշին համար։ Երբ որ փափաքներդ, տրտմութիւնդ քեզ ինքնաքննութեան կը տանի, ետքը աղօթքի սենեակդ կը մտցնէ, երբ անկէ վերջ քու փափաքներդ կը սրբացնէ, Աստուած կը տեսնէ, որ այն ինչ որ պէտք էր, որ քու մէջդ ընել, transform ընել, եղաւ։ Կը նայի, որ դուն transform եղար, դուն պատրաստուեցար։ Հիմա այն տրտմութիւնը, որ քու մէջդ է, ուրիշներուն համար։ Նայեցէք, հոս աս երեք հատին մէջ չըլլաս, չորրորդին մասին պիտի չտրտմիս։ Ո՞վ է չորրորդը։ Քու սիրելիներդ, քու ընտանիքիդ անդամները, քու ազգականներդ, քու դրացիներդ, քու ժողովուրդդ, ամէն մի հայ ընտանիք, որոնք Աստուծոյ խօսքէն հեռու են, որոնք փրկութենէն դուրս են, որոնք կեանքը միայն այս երկրի վրայ ուտել, խմել, ուրախ ըլլալ, հաճոյք ունենալ եւ այս կեանքի մէջ հարստանալ, փառքերու եւ դիրքերու հասնիլ։ Այս եւ ասոր նման ընտանիքներ ահագին մեր ազգին մէջը, սիրելիներ։ Միակ կեդրոնացումնին՝ ուրախ ըլլանք, հարուստ ըլլանք եւ դիրքերու հասնինք։ Գիտէք, երբ որ Աստուած կը տեսնէ, որ այն տրտմութիւնը, որ քու անձիդ ուղղութեամբ է, Աստուծոյ տրտմութիւնը քու անձիդ ուղղութեամբ է, գործեց, քեզ transform ըրաւ, քեզ փոխեց, գիտէ որ դուն վստահելի ես, հոն է որ կու գայ տրտմութիւնը ուրիշներուն նկատմամբ։ Միայն այն ատեն։ Անոր համար ձեզի անկեղծ սրտիս խօսքը պիտի ըսեմ, եւ մի նեղուիք ինձմէ։ Հաճեցէք, չի նեղուիք։ Ինչո՞ւ համար հոգիներու փրկութեան նկատմամբ ցաւ չունինք։ Ինչո՞ւ համար մարդիկ, երբ որ մեր շուրջն են, գիտես որ անոնց ճամբան մեղքի ճամբու մէջն են, ինչո՞ւ համար միայն կ'աղօթենք երբեմն եւ չենք երթար, եւ չենք խօսիր, եւ չենք ջանք թափեր, եւ չենք վկայեր։ Ինչո՞ւ համար իրենց կորուստը մեզի անհանգստութիւն չպատճառեր, տրտմութիւն չպատճառեր։ Որովհետեւ մեր անձը դեռ Աստուծոյ ուզածին պէս տրտմութեան մէջ չէ։ Կրնա՞ք կոր կապել իրարու։ Գիտեմ որ այս նիւթը շատերուդ ուրախ պիտի չպահէ, բայց մենք եկեղեցի մը չենք որ մէկ նիւթի մասին կը խօսինք։ Կը փորձեմ Տէրոջ ըսել. «Տէ՛ր, տուր ամէն բան որ պէտք է եկեղեցիդ գիտնայ»։ Եւ դուք որպէս Նոր Կեանքի զաւակները պէտք է Աստուծոյ ընդհանուր գիտութիւնը գիտնաք, կողքէ կողք։ Ինչ որ Աստուած խօսած է, այս խօսքը իր խօսքին մէջն է։ Աստուծոյ ուզածին պէս եղած տրտմութիւնը քեզ կը մղէ որպէսզի ցաւ քաշես ուրիշներուն համար։ Խաղաղ ես, ուրախ ես, բայց ցաւ կայ ուրիշներուն նկատմամբ։ Ցաւ կայ որ անոնք դառնան, անոնք փրկուին, եւ ես գիտեմ, ձեր մէջ ոմանք կան որ այդպիսի ցաւ ունին իրենց սրտին մէջ։ Միշտ արցունք կայ, երբ կը խօսի իր սիրելիներուն մասին, իր առաջին օղակին մասին, ցաւ կայ սրտին մէջը։ Այո, գիտեմ։ Աղօթքս է որ մենք բոլորս այս ուղղութեամբ ըլլանք, ոչ թէ միայն սրտի ցաւ ունենանք, հապա գործնական ցաւ ունենանք, ըսենք. «Ի՞նչ կրնամ ընել ես այս մէկը»։ Վերջերս մեր երիտասարդներուն մէջ աղուոր արթնութիւն կայ, շատ ուրախ եմ։ Կ'երթան shopping-ները, կը կենան եւ կ'աղօթեն եւ կը սպասեն, կը տեսնեն մէկը կայ որ այսպէս վիճակը լաւ չէ, կ'երթան եւ կը սկսին խօսելու, Աւետարանը քարոզելու։ Երիտասարդներ, երիտասարդուհիներ, որոնք անգլերէննին շատ լաւ է, կ'երթան այս մէկը կ'ընեն. «Ուրախ եմ ձեզի համար, Տէրը օրհնէ, եւ կ'աղօթեմ որ այս մէկը աւելցնէք»։ Եթէ անոր մէջը չես, ինքզինքդ անոր մէջ դիր։ Եթէ անգլերէնդ բաւարար է որ կարենաս մարդոց հետ կիսուիլ, գնա եւ կիսուիր, գնա եւ խօսիր։ Այս մէկը քու սրտիդ մէջ գտնուող Աստուծոյ ուզածին պէս տրտմութիւնը ցոյց կու տայ։ Տրտմա՞ծ ես։ Ո՞ր տեսակի տրտմութիւնը կայ մէջդ։ Սա է հարցումը։ Ո՞ր տեսակի տրտմութիւնը կայ մէջդ։ Եթէ աշխարհի տրտմութիւնն է, կը յանձնուիս, կը յուսահատիս եւ երբեմն ալ դէմ կը կենաս, կեցուածք կ'ունենաս, ատելութիւն, նախանձ, հակառակութիւն, վրէժխնդրութիւն, այդ տրտմութիւնը ասոնք բոլորը կը ծնի։ Իսկ երբ որ Աստուծոյ ուզածին պէս կը տրտմիս, առաջինը ի՞նչ ըսինք, ո՞ւր կը տանի մեզի։ Ինքնաքննութեան, ինքզինքդ կը քննես։ Երկրորդը ի՞նչ ըսինք, աղօթքի մեզ կը տանի, Տէրոջմէ չի հեռացներ, Աստուծմէ չես փախչիր, դէպի Աստուած կը փախիս, դէպի Աստուած կը վազես։ Երրորդը ի՞նչ ըսինք, փափաքներդ կը սրբացնէ։ Ոչ թէ ինչ որ դուն կ'ուզես, հապա այն փափաքը կը սրբացնէ, որպէսզի գիտնաս ինչպէս պիտի խնդրես եւ ինչ բան պիտի խնդրես, իր կամքին համեմատ։ Ոչ թէ միայն զաւակ ուզես, հապա զաւակ առնելէն առաջ ըսես որ անիկա քուկդ է։ Եւ չորրորդ ի՞նչ ըսինք, ուրիշներուն հանդէպ ցաւ կ'ունենանք, ինչպէս Պօղոս առաքեալ ունէր։ Վերջին բանը որ կ'ուզեմ ըսել, պահ մը մտածէ որ ո՞ր տրտմութեան մէջն ես, եթէ բան մը կայ որ քեզ տրտմեցուցած է, պիտի խնդրեմ աչքերնիդ փակէք, գլուխնիդ խոնարհեցնէք։ Հալէլուիա։ Հալէլուիա։ Գիտէք, սիրելիներ, եթէ գիտես որ տրտմած ես եւ տրտմութիւնը փորձառութիւն է որ կը զգաս քու մէջդ, բայց այսօր երբ որ լսեցիր Տէրոջը խօսքը եւ տարբերակը տրտմութիւններուն, թերեւս ըսես որ, օ, ես աշխարհի տուած տրտմութեան մէջն եմ։ Ուրախ լուրը ի՞նչ է, գիտե՞ս, բարի լուրը ի՞նչ է։ Որ կրնաս այդ տրտմութենէն փոխադրուիլ դէպի Աստուծոյ ուզածին պէս եղած տրտմութեան։ Ասիկա մեծագոյն աւետիսն է որ այս առտու քեզի կու տամ։ Եթէ տրտմած ես եւ այդ տրտմութիւնը քեզ յուսահատութեան, յանձնուելու, վրէժ լուծելու, ատելու կը տանի, այդ տրտմութենէն կրնաս դուրս ելլել եւ կրնաս գալ Աստուծոյ ուզածին պէս եղած տրտմութեան։ Գիտէք, Աստուածաշունչի մէջ գտնուող հերոսներուն մէջ ամենէն շատ ցաւ եւ տրտմութիւն քաշող անձերէն մէկը Յոբն էր։ Յոբն էր։ Նայեցէք Յոբի համար, հալէլուիա։ Յոբ, նայեցէք ինչ կ'ըսէ, սիրելիներ։ Այս մարդէն շատ բան ունինք սորվելիք, որովհետեւ այս մարդը, այս մարդը ամէն տեսակ փորձառութիւններ կրեց, 24 ժամուան մէջ զաւակները կորսնցուց, հարստութիւնը կորսնցուց, ինչքերը կորսնցուց եւ իր առողջութիւնը կորսնցուց, 24 ժամուան մէջ։ Լուրը, գոյժ լուրը մէկը միւսին ետեւէն եկաւ։ Ծառային մէկը եկաւ, ըսաւ, «10 զաւակներդ մեռաւ»։ Միւսը եկաւ, ըսաւ, որ կենդանիներդ, հորթերդ, արջառներդ բոլորը սպաննուեցան։ Միւսը եկաւ, ըսաւ, «Տուներդ ամէնը փլեցան»։ Եւ յանկարծ իր մարմինը ահաւոր հիւանդութեան մէջն է։ Այս մարդը, այս մարդուն բերնէն, երբ որ խօսք մը բան մը կ'ելլէ, պէտք է երկու անգամ լսենք, ուշադրութիւն տանք, երկու անգամ։ Նայեցէք ինչ կ'ըսէ։ Բայց տակաւին մխիթարութիւն ունիմ։ Տակաւին մխիթարութիւն ունիմ այս բոլորին մէջը։ Եւ ի՞նչ կը շարունակէ, կ'ըսէ, «Եւ անողորմ ցաւին մէջ պիտի ուրախանամ»։ Այս ցաւերուն մէջ անողորմ է, չ'ողորմիր։ Պիտի ուրախանամ։ Ինչո՞ւ համար։ Քանզի ես Սուրբին խօսքերը չուրացայ։ Աստուծոյ խօսքը չուրացայ, Աստուծոյ խօսքին մէջ գտնուող ամէն մի բան, որ ճշմարտութիւն է, ընդունեցի, օր մը միտքս չփոխեցի, օր մը չկասկածեցայ, օր մը չըսի, որ այս խօսքերը կրնան սուտ ըլլալ, եւ ըսել, որ Աստուած սուտ է։ Աշխարհի տուած տրտմութեան ետին գտնուող հոգին քեզի ասիկա կ'ըսէ. «Չէ՞ որ դուն Աստուծոյ զաւակն ես, չէ՞ որ դուն Աստուծոյ աղջիկն ես։ Ինչո՞ւ համար այս բոլորը քեզի եղան, ինչո՞ւ համար այս բոլորը քեզի կը պատահի, ինչո՞ւ համար Աստուած քու սիրելիդ քեզմէ այսչափ կանուխ առաւ, ինչո՞ւ համար հիւանդ ես, ինչո՞ւ համար զաւակդ այսպէս է, ինչո՞ւ համար միշտ անյաջող ես»։ Ինչո՞ւ համար, ինչո՞ւ համար, ինչո՞ւ, աշխարհի եղած տրտմութեան խօսքը քեզ քու մէջդ կասկած դնէ այն Աստուծոյն, որ Աստուածաշունչի մէջ ինքզինքը յայտնած է մեզի։ Անոր համար Յոբ ի՞նչ կ'ըսէ. «Բայց տակաւին մխիթարութիւն պիտի ունենամ եւ անողորմ ցաւին մէջ պիտի ուրախանամ, քանզի ես Սուրբին խօսքերը չուրացայ»։ Մի՛ ուրանար Աստուծոյ խօսքին ճշմարտութիւնները։ Գիտցիր, որ Աստուածաշունչի Աստուածը ճշմարիտ Աստուածն է։ Եւ եթէ թոյլ տուած է, որ այս տրտմութեան մէջ ըլլաս, որովհետեւ քեզ կը պատրաստէ, որ քու տրտմութիւնդ վերածուի այն transformation-ը, որ Աստուած քու կեանքիդ մէջ կ'ուզէ ընել, քու վրադ աշխատանք ունի, քու մէջդ գործ ունի Աստուած։ Տակաւին չես հասած այն տեղը, ուր Աստուած կ'ուզէ որ հասցնէ։ Անոր համար երբեմն այն տրտմութիւնները, այդ հարցերը, դժուարութիւնները, ցաւերը քեզ պատրաստելու համար է, քեզ մշակելու համար է։ Train կ'ընէ Աստուած քեզի։ Կրնաս աշխարհի տրտմութենէն կռնակ դարձնել եւ գալ եւ Աստուծոյ տրտմութեան։ Սկսիր ինք անձդ քննելու, ժամանակ տալու։ Թերեւս Աստուած քեզի պիտի յայտնէ շատ բաներ քու անձիդ նկատմամբ, որ դուն նոյնիսկ տեղեակ չես։ Թերեւս այսօրուայ վիճակիդ մէջ պատճառներ կան, որոնք քու մէջդ են։ Ետքը գնա աղօթքի, Տէրոջ առջեւ կեցիր։ Եւ Աստուած քու փափաքներդ կը սրբացնէ։ Աս առաջին երեք հանգրուանները անպայմանօրէն քու անձիդ համար պէտք ունիս, չորրորդը ետքը կու գայ։ Եթէ կ'ըսես, իմ տրտմութիւնս այսօր հասկցայ, թէ աշխարհի տրտմութիւնն է, աշխարհի տրտմութիւնն է։ Եւ չեմ ուզեր անոր տակ մնալ, որովհետեւ հոն ամէն բան ինծի համար կորուստ է։ Կ'ուզեմ Աստուծոյ ուզածին պէս տրտմիլ։ Եւ այդ տրտմութիւնը փրկութեան համար, կ'ըսէ, ապաշխարութիւն կը գործէ։ Նոյն խօսքերը, որ կարդացի, Աստուծոյ ուզածին պէս եղած տրտմութիւնը փրկութեան համար ապաշխարութիւն կը գործէ։ Աստուծոյ տուած տրտմութիւնը օրհնութիւն է, բժշկութիւն է, յաջողութիւն է, օրհնութիւն է, թագաւորութիւն է, ապաշխարութիւն է, փրկութիւն է, սիրելիներ։ Եթէ կ'ուզես ինքզինքդ փոխադրել աշխարհի տրտմութենէն դէպի Աստուծոյ ուզածին պէս տրտմութեան, եւ կ'ուզես քեզի համար աղօթեմ, հաճիս ոտքի ելիր։ Մինչ բոլորս մեր գլուխները խոնարհեցուցած ենք, մէկը միւսին հետ չի հետաքրքրուիր։ Գիտես, որ տրտմութիւնը քեզ կ'ընկճէ, կը կրծէ, կը մաշեցնէ։ Չէ, չէ, անոր համար չէ Աստուծոյ տուած տրտմութիւնը, Աստուծոյ տուած տրտմութիւնը քեզի համար օրհնութիւն է։ Օրհնութիւն է, փրկութիւն է։ Եթէ ոեւէ մէկը կայ, կ'ուզէ իրեն համար աղօթեմ, որ Տէրը հաստատէ քեզ այն տրտմութեան մէջ, որ իր ուզածին պէս է, որպէսզի քու կեանքիդ մէջ transformation ըլլայ։ Կեցիր քեզ համար աղօթեմ։ Ալէլուիա։ Փառք քեզի, ո՛վ Տէր։ Այո, պիտի չի տրտմինք մենք։ Պիտի չի տրտմինք աշխարհին ուզածին պէս։ Պիտի տրտմինք Աստուծոյ ուզածին պէս։ Աստուծոյ ուզածին պէս եղած տրտմութիւնը փրկութեան համար ապաշխարութիւն կը գործէ։ Ալէլուիա, փառք ըլլայ։ Ալէլուիա։ Thank you, Lord. Շնորհակալ ենք քեզի։ Շնորհակալ ենք քեզի։ Կը զգամ սրտիս մէջ ոմանք կան, որ տակաւին մնալու մտքին մէջն են, այո թէ ոչ, քաջալերեմ քեզի։ Չենք ստիպեր ոչ մէկուն։ Բայց կը փափաքինք, որ անձնական դուն ինքզինքդ Տէրոջը ձեռքերուն մէջ նետես։ Նոյնիսկ եթէ տրտմած ես, Տէրը այդ տրտմութիւնը օրհնութեան կը վերածէ։ Ամէն։ Ալէլուիա։ Ալէլուիա։ Թերեւս ոմանք կան, որ չհամարձակեցան, հոգ չէ։ Պիտի աղօթեմ, ինքզինքդ ներառեալ սեպէ։ Ալէլուիա։ Ալէլուիա։ Տէ՛ր, դուն երբ մեզի կը խօսիս, երբ մեզի, Տէ՛ր, կը խրատես, եւ երբեմն կը յանդիմանես, Տէ՛ր, մեր կեանքին մէջ, Տէ՛ր, դէպքեր կը պատահին, հարցեր կը պատահին եւ անոնք մեզ, Տէ՛ր, ցաւ եւ տրտմութիւն կը պատճառեն։ Մենք կ'ուզենք աս բոլորին մէջ, Տէ՛ր, զգայուն ըլլալ հոգեւորապէս եւ հասկնալ ինչ է քու միտքդ։ Եւ Տէ՛ր, կ'ուզենք, որ եթէ այդ տրտմութիւնը մեր մէջն է, ըլլայ քու ուզածիդ պէս եղած տրտմութիւնը։ Այն տրտմութիւնը, որ, Տէ՛ր, փրկութեան համար ապաշխարութեան կ'առաջնորդէ, օրհնութեան կ'առաջնորդէ, մեր մէջը վախ կը դնէ սրբութեան նկատմամբ, մեր մէջը ջանք կը դնէ ծառայութեան նկատմամբ, մեր մէջը ջանասիրութիւն կը դնէ աշխատանքի ուղղութեամբ, ինչպէս խօսքիդ մէջ կարդացինք, մեր մէջը վրէժխնդրութիւն կը դնէ մեղքին եւ չարին դէմ կենալու։ Տէր, կ'աղօթեմ այս բոլորին մէջ, կ'աղօթեմ օրհնես բոլոր եղբայրներս եւ քոյրերս, որ այս պահուն, Տէր, կ'ուզեն ըլլալ այն տրտմութեան մէջ, որ քեզմէ է, Տէր։ Կը մերժեմ իրենց կեանքին մէջ, կը սաստեմ այն տրտմութիւնը, որ աշխարհէն է, որուն ետեւը չարը կայ եւ սատանան կայ, կը սաստեմ եւ կը վտարեմ անոնց կեանքին մէջէն։ Այս պահուն այդ տրտմութեան վերջակէտը կը դրուի։ Եւ Տէր, կ'աղօթեմ, Տէր, վերածէ, Տէր, այն տեղը, ուր Տէր, դուն բազկատարած կը սպասես իրենց։ Քու գիրկդ նետուելու, Տէր, եւ դուն ինքզինքդ, Տէր, իրենց կը յայտնես եւ իրենց անձերը իրենց կը յայտնես, ցոյց կու տաս, կը մատնանշես իրենց կեանքի ամէն մի երեւոյթ եւ դէպքը։ Սրբացուր իրենց փափաքները, ով Տէր, սրբացուր իրենց բաղձանքները, ով Տէր, որպէս ամէնը թագաւորութեանդ ծածկոցին ներքեւ ըլլայ, Տէր։ Անձնական շահերը մէկդի կը ձգենք, Տէր, ինչ որ աշխարհի տրտմութեան մէջն է, թագաւորութեանդ շահերը, Տէր, թող յայտնուի եւ յառաջ գայ, ով Տէր։ Օրհնէ, ով Տէր, որպէսզի անոնք, Տէր, նորոգուին քեզմով եւ նաեւ ունենան, Տէր, Տէր, փափաքն ու բաղձանքը, Տէր, ցաւ զգալու տրտմութիւնը ուրիշներուն նկատմամբ նաեւ, որպէսզի շատերու փրկութեան միջոց ըլլայ Աստուծոյ ուզածին պէս եղած տրտմութիւնը, որ պիտի վերջ չգտնէ, մինչեւ որ մեր աչքերը փակենք աս աշխարհին։ Շնորհակալ ենք քեզի, ով Տէր։ Thank you, Jesus. Հալէլուիա, հալէլուիա։ Կ'օրհնեմ բոլոր եղբայրներ, քոյրեր, որոնք կանգնած էք, եւ անոնք, որոնք նստած էին, չհամարձակեցան, նոյն օրհնութիւնը կու տամ։ Տէրոջը տուած տրտմութեան մէջ, Աստուծոյ ուզածին պէս եղած տրտմութեան ներքեւ էք դուք այլեւս։ Եւ ամէն անգամ որ տրտմած կը զգաք, մի փախչիք Աստուծմէ, գացէք իրեն, իր ներկայութեան մէջ կեցէք, եւ Տէրը կը սրբէ ձեր բաղձանքները, ձեր փափաքները կը սրբէ, որպէսզի կարենաք հասկնալ իր միտքը, եւ անիկա ձեզ կը խաղաղեցնէ։ Կը հասկնաք ինչ կը պատահի ձեր կեանքին մէջ, ձեր հարցերուն պատասխանը կու տայ Աստուած, կը հասկնաք ինչու համար եւ ինչպէս։ Եւ անիկա ձեզ կը հանգչեցնէ։ Ամէն։ Ամէն, քոյրեր, եղբայրներ, Տէրը ձեզ շատ օրհնէ։ Շնորհքը ձեր բոլորին հետ։